دا تینٹ کہ ارے نا اسہ بلوچی برادری اسے نا کلچر نا ہم نشاندہی ءِ کیک۔ کنے معلوم الو کہ میڈم عمیرہ ہنداڑے، کنے معلوم الو، داکہ نوٹ کریٹ، اوفتا کوٹ کننگ نا خاطر اے وخت کنے معلوم الو۔ کنا خیال ہنداسا کہ شاید دا چنکو اسکول گوئنگ کہ ارے نا مسڑ اسے، معاف کیس، کوٹ کننگ اٹی۔ مہر ئنا پد مرگ ءِ کنا، کنے زندگانی ٹی بشخ اس متو۔ مرگ ءِ کنا کنے زندگانی ٹی، دا لائن اسہ جاگہ ٹی پیش کر، ولدا پا، کنے زندگانی ٹی بشخ اس متو۔ مرگ ءِ کنا کنے زندگانی ٹی۔ دا اسہ کنسپٹ اسے، ولدا ارٹمی لائن ءِ ہرف اور پین اسہ لائن ئسے تون اوار کرتا۔ کنے زندگانی ٹی بشخ اس متو۔ مطلب اسہ لائن ءِ ارا لائن ئتون اوار کننگ اٹی اور ایڑ نا تھرو اٹ ارا کنسپٹ تننگ اٹی۔ اچھا، کنے دا جوانی رنگ اس چتو، کنا خن خڑینکی تما مند ءِ۔ کنا کاٹم آ لٹ ہڑدے ارے۔ کنا کاٹم آ لٹ ہڑدے ارے۔ دنو است اس افک او مہر اس دسے۔ کنا کاٹم آ لٹ ہڑدے ارے۔ دنو است اس افک او مہر اس دسے۔ کنے ہم ہمو رب پیدا کرے۔ کنے ہم ہمے رب پیدا کرے۔ دا ہیت ءِ تو، دا ہیت ءِ تو است آ ہر کس کرے۔ دانا خوبصورتی اور دانا تصور ءِ۔ ہندا طریقہ ٹی گودی طاہرہ احساس جتک۔ بشام۔ نی اس گدان نا گودی۔ میڷ نا شوان نا گودی۔ دا جلک دا جڑیک نا ناو، دا جلک دا جڑیک ناو۔ تینا جہان نا گودی۔ خرن ڈغارک نا، خرن ڈغارک ناو۔ دا مش دا تلار نا۔ مطلب، تینا بلوچی براہوئی فیمیل اسہ قسم نا کہ ارے نا پورا وطن نا اونرشپ تننگ۔ پائک نا، خرن ڈغارک ناو، دیر پاننگ اٹی، نی اس دا گدان نا گودی۔ بلوچ مائی ءِ پاننگ اٹی، ایدے جذبہ تننگ اٹی، ایدے اسہ احساس اس تننگ اٹی کہ نی اس دا گدان نا گودی۔ مطلب آخر اٹ پائک تہ، خرن ڈغار آک نا، خرن ڈغار آک ناو، دا مش دا تلار آک ناو۔ اور نی اس ننا لمہ، نی اس ننا ایڑ، نی اس ننا مسڑ۔ تو دا ارے اور یقیناً زبان نا اسہ رول اس تو ضرور ءِ کہ زبان آن بغیر علم مننگ ءِ۔ ٹھیک ءِ نا؟ مطلب، یقیناً، علم ایکسپیرینس آن ہم بریک، لیکن اے پورا اسہ کمپلیٹ ءُ علم اس اف۔ اے شاید کہ ارے نا نالج اس مننگ کیک، انفارمیشن اس مننگ کیک۔ فرض کہ، کہ ارے نا اسہ بندغ اسے کہ پیدائشی گنگ ءِ، زبان نا کمیونیکیشن ءِ کننگ کپک۔ ایدے نی کمپیئر کرے بندغ تون کہ زبان تون کمیونیکیٹ کے، کنا خیال آ اینا علم زیادہ مرو، ٹھیک ہے نا؟ یقیناً زیادہ مرو، ٹھیک ہے، حواس خمسہ تینا جاگہ ٹی، لیکن اے ترتیب ءِ کہ، کہ ارے نا زبان تیک تا اور زبان والا انسان کہ ارے نا تینا زبان ءِ مخصوص کرینے، اینا تہٹی گرامر ایسنے، اینا تہٹی ویکیبلری ایسنے، اینا تہٹی لفظ آتا دریافت اور لفظ آتا ایجاد آتے کرینو، پین زبان آتے آن کہ ارے نا باروئنگ کرینو، ولدا گرامر ءِ، ٹینس آکو، زبان نا کنسٹرکٹ ءِ، ٹھیک ہے نا؟ زبان نا جند ئنا کہ ارے نا فلولوجی ءِ، کہ ایدے شاعر استعمال کیک، ایدے ادیب استعمال کیک۔ جیسے فیض احمد فیض ءِ ہُرک، ٹھیک ہے نا؟ ہندا طریقہ اٹ ننا شاعر عطا شاد ءِ ہُرک، ٹھیک ہے نا؟ گل خان نصیر صاحب نا ہم ارے، بھاز جاگہ ٹی آزاد جمالدینی صاحب نا ہم ارے کہ یہ ارا الفاظ آتے آن کرے نا اسہ پوسکنو تصور اس، اسہ مرکب اس جوڑ کرے۔ تو لیکن کمال زبان میں اور انسان ٹی کرے نا یقیناً اسہ پین ڈائمنشن اس شاغک تہ، لیکن کمال جند ئنا کرے نا زبان میں۔ اور چونکہ زبان علم تخلیق ایتک، اور علم تخلیق کننگ ٹی اینا بھلو اسہ کڑد اسے۔ اور اینا جاگہ غٹ ولدا علم کہ ارے نا، اے ادب تخلیق ءِ۔ اور ادب بغیر علم آن اینا تخلیق مننگ کپک۔ اور ادب کہ تخلیق مسک، ادب زندگی والا تخلیق۔ اے سماجات تیٹی کہ ادب نا اسہ قدر اس متو تو ہندن سمجھہ کہ ایڑے علم متو، اور علم متو تو اینا مطلب دا مس کہ زبان نا کہ ہمے اصل یوز ءِ، ہمے اصل استعمال ءِ، تہ اہم متو۔ ٹھیک ہے، اسہ سماج نا ترقی تون اوار گڑاک کہ ارے نا تبدیل مرسا کارہ، اور بلوچ براہوئی سماج کہ ارے نا، اے بنیادی طور اٹ کہ ارے نا رورل ءِ اور پیسٹورل ءِ، مالداری تون ننا زیادہ ءِ، موسم تون ننا تعلق زیادہ ءِ، زمین تون، مش تون، مختلف کہ ارے نا تو آتے تون، مختلف جمر آتے تون، مختلف موسم آتے تون، مطلب نیچر تون ننا انٹریکشن زیادہ مسنے۔ اور شاید ہندا اسہ وجہ سے کہ بلوچی اور براہوئی ٹی ادب ٹی بھلا حصہ کہ ارے نا شاعری ءِ۔ اور اے شاعری ٹی ہم زبان نا کہ ارے نا اسہ بالکل ہمے ماڈرن انگا، جدید انگا گڑاک ہم بریرہ۔ ننا اٹ کہ خلقی شاعری، خلقی شاعری نا تہٹی کہ ارے نا کہ زبان نا کنسٹرکٹ، چاہے بلوچی مرے، چاہے براہوئی مرے، اے بھاز کہ ارے نا ایکسلنٹ ءِ، بھاز، بھاز بہتر ءِ۔ اور ایڑان کہ ارے نا دا ارا گڑا ءِ شان ایتک۔ اسہ دا ایتک کہ بلوچ براہوئی سماج نا تہٹی کہ دماغ موجود ءِ، اے پسماندہ ءُ دماغ اس اف، اے بھاز ڈائنامک ءُ دماغ اسے۔ ٹھیک ہے، علم اف تہ، اسکول آ ہنتنے، تعلیم حاصل کتنے، لیکن دماغ تا بھلو تصور پیدا کننگ کیک، بھلو تصور کہ ارے نا، اے کمیونیکیٹ ہم کننگ کیک۔ اور اے ننا اٹ کہ خلقی شاعری ءِ، لوک کہ ارے نا نعرے، اے کل ارے۔ ہندا طریقہ اٹ کہ ارے لوک داستان ارے۔ اے تا تہٹی کہ ارے نا، نہ صرف دادے کہ بالکل ابھی جدید انگا افسانہ اور اے تے ہُرنے کہ ارے نا، اے نا اسہ سٹارٹ اسے، اسہ پیک اسے، اسہ اینڈ اسے۔ ننا جند نا کہ ارے نا خلقی داستان تے تہٹی دا سسٹم موجود ہے، دا اسٹرکچر موجود ہے۔ اور اسہ دا گڑا ہے۔ ارٹمی دادے کہ ارے نا کہ اسہ ترنم اس ہم ارے تہ، ترتیب اس ہم ارے تہ۔ اور اے ترنم ترتیب، چونکہ نیچر تون بلوچ براہوئی نا تعلق بھاز زیادہ ہے، اے ترنم اور ترتیب ٹی تو نا کہ ارے نا اسہ ساؤنڈ اس بننگ کیرے، پر ئنا کہ ارے نا اسہ توار اس بننگ کیرے، سادات توار بننگ کیرے۔ ٹھیک ہے نا؟ اور خاص کر ننا کہ ارے نا خلقی آ کہ گلوکار آکو، اے دے ہمے ترتیب اٹ کہ ارے نا پارینو۔ اور پین گڑاس ارے زبان نا حوالہ ٹی کہ زبان کہ ارے نا، نا ہمے سوچ ئنا ترتیب ءِ، نا تھاٹ پروسیس ءِ، ایدے کریکٹ ہم تیکے۔ اور جواننگا زبان، اور جواننگا زبان یقیناً اسٹ تو ایدے کہ نیچرلی اینا تخلیق مریک۔ ارٹمی دادے کہ ارے زبان کہ وخت سے اسہ لیبارٹری سے نا تہٹی، کلاس روم سے نا تہٹی، اسہ باقاعدہ ٹیکسٹ بک سے نا ذریعہ ٹی، اسہ کورس آف ورک سے نا ذریعہ ٹی، اسہ سائنٹیفک بنیاد سے نا ذریعہ ٹی اینا کہ تخلیق مننگ شروع کرے۔ اور ماشاءاللہ داسہ کنا خیال آ کہ 1970s آن پد کہ دا ادیب و فاضل براہوئی نا بلوچی نا شروع مس۔ اینان پد کہ ارے نا بی اے اور ایم اے نا مسک، داسہ ماشاءاللہ پی ایچ ڈی، ایم فل ہم مننگ ٹی ءِ۔ نہ صرف ایک ننا جند ئنا بلوچ ورناک مارک مسنگ ءِ۔ اے دادے حاصل کننگ ٹی ءِ، اوفتے پیشن نا مخلوق آک ہم دانا زی آ تحقیق کننگ ٹی ءِ۔ اور ہڑتوم زبان تیٹی ننا بلوچ قوم ئنا براہوئی اور بلوچی ٹی، اے ٹی کہ ارے نا دا خد و خالق موجود اریر کہ اے تینے ایسے بھاز اسٹرانگ و صورت اسیٹ بننگ کے اور اینا ذریعہ ٹی تھاٹ پروسیس نا کریکشن مننگ کیک، اینا ذریعہ ٹی کرے نا سینٹنس کنسٹرکشن نا کرے نا کریکشن مننگ کیک، اور دا خاصیت بلوچی زبان اٹ اے۔ اور کنا جند ئنا خیال دادے، انتئے کہ نن تینا زبان تے کہ ہرن نا، براہوئی بلوچی نا، براہوئی زبان نا بارو ٹی بھاز عرصہ سے مخلوق ءِ کرے نا دا اسکہ، پریشانی اسکہ، مخمسہ اسکہ، اور اسہ قسم نا کرے نا ہنچنگ اس کریرہ کہ دا شاید کرے نا ساؤتھ انڈین زبان سے، دراوڑ زبان۔ اور تقریباً دا صدی، ڈیڑھ صدی ہندا خیال کرے نا پیری کریکہ۔ نہ صرف دادے کہ پیشن نا مخلوق دا ہیت ءِ منارہ، بلکہ ننا جند ئنا کرے نا براہوئی بلوچ کرے نا تاریخ دان، تاریخ نویس آک اور کرے نا ادیب آک دا گڑا نا زی یقین تخارہ۔ اے تو داسہ لیٹسٹ کہ ریسرچ بننگ ٹی ءِ، خاص کر پروفیسر ڈاکٹر عبدالرزاق صابر صاحب و اینا کرے نا ہم پلہ انگا کرے نا بھلا ریسرچر آک۔ دا سما تما کہ نا براہوئی زبان تو کرے اسہ پین جتا و کرے نا گروپ اسے آن تعلق۔ اور کمال نا ہیت دادے، چاہے بلوچی زبان مرے، براہوئی زبان مرے، دا لیٹسٹ زبان افس۔ دا تینا کرے نا ہمسایہ والا زبان آتا اسہ کرے نا انٹریکشن نا وجہ ٹی پیدا متنو۔ دا بھاز متکنو زبان۔ بلوچی زبان کرے نا اے قدیم پرشین کرے نا، بلکہ ایڑان ہم مست نا۔ اے زبان آک کل ڈیڈ مسنے نا۔ سنسکرت ہنا ختم مسک اور اے زمانہ نا زبان آک ختم مسر، بلوچی داسکان ارے۔ دانا مطلب دادے بلوچی زبان نا تہٹی اسہ کرے نا اسہ خاص و کریکٹرسٹک اس موجود ءِ۔ خاص و ایرا تہٹی اسہ ڈائنامزم اس موجود ءِ، دا انرجی اس موجود ءِ، دا ہندا خاطر داسکان سسٹین کرینے اور ہندا طریقہ ٹی براہوئی زبان ءِ۔ اور دا بروکا وخت آن انت کہ ننا ورناک اور ننا کرے نا دا فیلڈ ٹریننگ ٹی ءُ، فلالوجی نا فیلڈ ٹریننگ ٹی ءُ، زبان شناسی نا باقی کرے نا تہٹی ننے یقین ءِ کہ بلوچی براہوئی زبان یقیناً کرے نا دا اسہ بھاز جوانو فیوچر اس تخک اور مونی آ کائک۔ اور خاص کر کرے نا دا منہ وخت ءِ کہ دا تنظیم آک جوڑ مسر۔ اگر داسہ نن تینا بلوچی اکیڈمی ہُرن، مطلب 21st سینچری نا بلوچی اکیڈمی، ٹھیک ءِ، 20ویں صدی نا بلوچی اکیڈمی کہ ننا والد صاحب و اینا کرے نا سنگت آک اسرہ تہ کل بھلو پن ئسرہ بلوچی براہوئی زبان نا۔ اے تہ بھلو محنت اس اسکہ، لیکن اے پروڈکشن کہ دا دور اٹ مننگ ٹی ءِ کتاب آتا صورت ٹی، چاہے بلوچی اکیڈمی مرے، براہوئی اکیڈمی مرے، داسہ ہُرنگ ٹسٹ اٹ انت نا آماچ نا، دا پوسکنو ادارہ سے، دا متکنو ادارہ اس افک۔ اور شاہ بیگ شیدا صاحب نا بارو ٹی سنگت آک قیوم بیدار صاحب ہیت کننگ ٹسکہ۔ شاہ بیگ شیدا صاحب کرے نا اسہ بھاز پارہ نا چھپاؤ رستم اسے، چھپا رستم اسے دا۔ اور دا ہمے سپاہی تے نے کہ اینا پن مخلوق داخہ تتوک تا۔ چونکہ ننا مرانا تیٹی ہننگ مننگ، ننا کرے نا والد صاحب نا کہ شاہ بیگ شیدا ءِ تینا بھاز ورنا و بندغ اس۔ ٹھیک ہے نا؟ درکا کنا نام ننا۔ ننے بھلو نے، بھلا ایلم ءِ ننا۔ ٹھیک ہے نا؟ اور بھلا ایلم جیئند صاحب نا کرے نا شاید ہم عمر مروس یا مچے بھلو مس۔ ٹھیک ہے نا؟ ہمسر اُرے تقریباً۔ تو اے وخت نن شاہ بیگ شیدا صاحب ءِ چاہنا، اے تینا شاعری ہمے وخت کریکہ۔ شاہ بیگ شیدا صاحب تو صرف شاعری اور ادبی تنظیم آتا کرے نا آرگنائزر اس افک، اے نا تعلق کرے نا بلوچ سیاست تون بھاز گہرا مسنے۔ اے پن آک کرے نا پاشی خننگرہ، ایتیان زیادہ دننگ اس پائک کاریم کرینا۔ اور دا اسہ اسٹیج اف کہ دانا زیہا کرے نا ای پتنگ آتے پٹودن نا شاہ بیگ شیدا صاحب نا کہ انت انت کرینے، اے ننا مون نا گڑاس۔ نہ صرف اے حوالہ ٹی ارے بلکہ کرے نا چاہے تاریخ مرے، چاہے فلسفہ مرے، چاہے لٹریچر مرے، شاہ بیگ شیدا نا بھاز متکن ءُ تعلق اسے۔ ہندا خاطر ءِ تو دا ادارہ ءِ کہ جوڑ کرے آماچ ءِ، تینا تنگدستی نا وجہ ٹی ہرا سال آ جوڑ کرے؟ 7 سال ءِ نا، مطلب 2013، 2013، اور اے ٹائم اسہ کتاب اس اسکہ، داسہ ماشاءاللہ کرے نا 3 سال ءِ کہ ہر سال آ تقریباً پنچ پنچ شش شش کتاب کرے نا پروڈیوس کننگ ٹی ءِ۔ دا تینٹ دا گڑا ریفلیکشن ہے کہ ننا زبان اٹ چاہے براہوئی مریر، بلوچی مریر، دا مونی ہننگ اٹی ءُ، اور انشاءاللہ دا بھاز مونی کارہ۔ اور چونکہ کنا تعلق سرکاری ملازمت تون ہم ارے، اور اے وجہ ٹی داڑے مہمان خصوصی ءُ، اسہ مشورہ ضرور ایتیوہ۔ کنے تو سائیں پاننگ اٹ اسہ کہ نا اسہ کتاب اسے، بلوچستان نا کرے نا شیپ بریڈ آتا بارو، لائف سٹاک نا بارو اٹ کرے نا براہوئی ٹی ءِ۔ اور ایدے ہم انشاءاللہ کرے نا نن مونی پروموٹ کینہ، بلکہ اسہ پین گڑاس نن کننگ کینہ۔ ای داسہ شروع کریٹ، تینا لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ ٹی پبلک کرے نا اویئرنیس نا خاطر چنکو چنکو ویڈیو کلپس اردو اٹ جوڑ کننگ اٹی۔ دا عید نا موقع ٹی مسہ نن جوڑ کرین، داسہ پین ہم کننگ اٹی۔ دا ساہدار تا بیماری نا حوالہ ٹی، ساہدار تے انت طریقہ ٹی کرے نا بہتر ہے تا فارم مینجمنٹ مننگ کے۔ اردو اٹ کننگ اٹی، دا کنا خیال بہتر ہندادے کہ نن داٹی براہوئی، بلوچی، پشتو داتے ہم شامل کین اور دادے اسہ پروجیکٹ اسے شروع کین۔ لیکن اسہ گڑاسے اے ٹائم کہ ای اسہ زمانہ سے سیکرٹری فنانس ہم اسٹ، دا کہ فنڈ آتا و گرانٹس آتا ہیت آک مننگ اٹ اسر۔ ٹھیک ہے، بایدے سرکار ایتے، 5 لکھ کہ 25 لکھ کننگ، 20 لکھ کننگ دا بھلو گڑاس اف اور بایدے سرکار کے۔ اور ہر ڈسٹرکٹ اٹی اگر مسہ چار اکیڈمی مریر نا، ہر اکیڈمی اگر 15 20 ورنا تے اور جواننگ آ تنگور تے کرے نا جمع کے، انتئے کہ اینو پگہ تو زمانہ ہندا مسنے، اے زمانہ افک کہ نن تینا پیرنگ آتا وخت اٹ خنانہ تا، ہر ارا کرے نا اسہ ادبی و مرکز اس اسکہ، ہر ریسٹورانٹ اور ہوٹل کرے نا ادبی و مرکز اس اسکہ، داسہ تو ادبی گیٹ ٹوگیدر آک تو مفسہ۔ اور داسہ دا تو آماچ نا و ننا شاہ بیگ شیدا صاحب نا خوش قسمتی ءِ کہ دا ہال اگر پر افک لیکن تقریباً کرے نا نیمہ ارے۔ اور بھلو مچی اسکہ اور دہننگ آ مچیک مفسہ۔ اگر دا ادبی اکیڈمی تینا پلیٹ فارم تے جوڑ کننگ ٹی اور ایتا وجہ ٹی پبلک نا تہٹی اسہ صحت مند و پازیٹیو کرے نا ایکٹیویٹیز مننگ ٹی، کنا خیال داٹی سرکار بایدے دا کمک کے۔ لیکن اسہ مشورہ سے، مشورہ کہ بھلا ننا تنظیم آک، بلوچی اکیڈمی، براہوئی اکیڈمی اور پشتو، دا ڈسٹرکٹ آتا تہٹی یا پین اٹ کہ پین سوسائٹی کرے اور آرگنائزیشن کرے، بایدے دا بلوچی اکیڈمی، براہوئی اکیڈمی، پشتو اکیڈمی، نم صرف اور صرف کرے نا لٹریچر نا مرکز مفکو۔ You should act like association of all the societies. اٹ کہ سوسائٹی کو نا، ایتے تینا اسہ ایسوسی ایشن نا نیٹ ورک اٹ شامل اے کرفن زیادہ بہتر ملے۔ ای دا پاپرہ کہ سوسائٹی تا کرے نا انتے فنڈنگ ء کٹ کر، لیکن دا اینا وجہ ٹی کرے نا بازنگ آ تینا وسائل تے شیئر کرے۔ اور یقیناً نم اینو پاریسرے دے نورلک صاحب مننگ کتو۔ دا دیوان نا کرے نا دا پیغام ء نہ صرف ای نورلک صاحب اسکا سر کے ہوتا بلکہ سرکار اسکا کہ اگہ دا سال آ دا بجٹ اٹ تینا کرے نا کتنو، ای صرف ہماٹی تے کننگ اٹ بٹ ای کل سوسائٹیز آتا، ادبی سوسائٹیز آتا ہیت آتے کننگ اٹ۔ اور انشاءاللہ کوشش کینہ کہ نن تینا سرکاری سطح آن کرے نا زیادہ سے زیادہ کمک کین ایتن لٹریری سرکل تے۔ دا گڑا ای کین۔ لیکن کنا اسہ مشورہ اس ضرور۔ دادے کہ دا ننا اراٹی دسکہ بلوچی، ماتاک بلوچی، ٹھیک ہے نا؟ الس ہم ننا ارانا اسہ پروڈکٹ اسے۔ بھاز بھلو کرے نا، مطلب دا اے زمانہ ٹی مخلوق داخہ کرے نا ریسورسز آ کل نا ہوتا۔ کہ دا گڑا کن تو مرے تو ای دا گڑا ء کننگ کیوہ، ادروائز کننگ کپرہ تہ۔ دا کرے نا، مطلب، وسائل تا زی آ ڈیپینڈنسی، محتاجی مننگ، دا جوانو گڑا ئسے۔ دا جوانو گڑا ئسے۔ دا کرے نا صحت مند انگا موومنٹ ء گوکے۔ مزہ تو ہمے کہ کینہ کہ نی تینا وسیلہ تینٹ جوڑ مس تو اے زیادہ اسٹرانگ مریک، بجائے کرے نا اسہ، ٹھیک ہے، سرکار نا ذمہ داری اور سرکار بایدے کیک اور کنا خیال ہے کرے نا نم دا 5 لکھ کے سال نا ملنگ ٹی زیادہ کننگ اور ای صرف سرکار ء خواست کپرہ، ای تینا دا تولوک آ کل سنگت آتے پاوہ کہ بابو نن تینا ٹک کننگ، نن تینا کرے نا مطلب اگر 24، 24 گھنٹہ آن کرے نا اسہ گھنٹہ سے ایتے۔ نن تینا باڈی نا انرجی نا اسہ انرجی سے ایتن، تینا جیب انا اسہ گڑاس ایتن، دا کل گڑاک مننگ کیرہ اور دا پاسیبل ء۔ اور ماشاءاللہ کہ ارے نا بلوچ براہوئی قوم داخہ ریسورس ڈیپینڈنٹ ء، دا تینا غریبی ء، تینا تنگ دستی ء اسل کہ ارے نا تینا زی آ بھی کتنے، اسل کتنے۔ دا بلوچ براہوئی نا تاریخ ہم نا گڑا ء۔ تینا غریبی ٹی تینا کہ ارے نا زندگی نا جدوجہد ء ہمیشہ مونی کرینے اور واضح مسنے ایلو کمیونٹی، اے کمیونٹی کہ اے قوم آک کہ وسائل والا قوم ء، ایتیان کہ ارے نا بلوچ قوم بھاز مون اٹی ء۔ اور نن دا وسیلہ ء، دا کہ ارے نا داتے ڈیپینڈنسی اور کنا خیال کہ ارے نا اگر دادے نن تینا سے موٹو جوڑ کرے نن پدی سلپن۔ کننگ کہ ہیت بھاز زیادہ ء، لیکن بھاز مہربانی کہ نم غور اٹ کنا ہیت آتے بنگورے۔ اسہ وار اسپین قاضی صاحب نا مہربانی، نام آ۔ تہاری نا مونا گدانے کنا، براہوئی بلوچی زبانے کنا۔ براہوئی بلوچی ہمو زبان کو ہرا فطرت نا ترجمانی نا لائخی ء تخرہ، او کمیونیکیٹ کننگ کیرہ۔ و زبان، ننا زبان نا ہرا تدے چاشنی ء، اینی اونا گشاد بھاز بھلن ء، اور ادب برائے ادب مف، ادب برائے زندگی مریک۔ ننا ادیب آک راج اٹ، راج انا ایلو کڑد آتے ہم تینتون اوار کیر۔ دا اسکہ دوستین جمالدینی صاحب ہرا کہ تینا خیالات آتا درشانی ء کرے۔ ای اسہ پڑو اس، اعلان اس، دا اسٹیج آ آماچ ادبی دیوان کہ بختاوری اس سرپند مریرہ کہ آماچ نا کارکڑد آن اودے مننا کرسا براہوئی زبان نا گچین آ شاعر، ادیب، پولکار ہرا کہ افسانہ، مٹ و بدل اور تحقیق نا پڑ آ اور وطن نا شاعر حمید عزیز آبادی آماچ ادبی دیوان اٹی کرے بننگ نا پڑو ء کرینے۔ اور ہندن پروفیسر عامر فیاض ہرا براہوئی زبان نا گچین آ افسانہ نگار اور محقق، او ہم آماچ ادبی دیوان اٹی بننگ نا پڑو ء کرے۔ اور عبدالظاہر ابابکی ہرا نثر نگار ئسے، او ہم آماچ ادبی دیوان نا پڑ آ کاریم کننگ کہ تینا جوزہ غاتا درشانی ء کرے اور فیاض احمد فیضی ہم آماچ ادبی دیوان اٹی بننگ نا پڑو ء کرے۔ نن دا ہر چار آ سنگت آتے آماچ ادبی دیوان نا چیرگیج آ بننگ نا اور کاریم کننگ کہ اوتے منت واری و اوتے بخیر اٹ پانہ۔ ہندن اینو نا دا کچاری ٹی ساڑی ننا گچین آ گلوکار ثمینہ کنول ہم ساڑی ء، اودے ہم نن بخیر اٹ پانہ تو بس ننے شرف تس۔ اور براہوئی زبان نا، بلوچی زبان نا اخس کہ داڑے تنظیم آتیان بروک آ سنگت آک ء، اوتا منت وار کہ او بسر، دا پروگرام ء شرف تسر۔ ہندن پروگرام ء گڈیکو پارہ غا درسا ای خواست کیوہ براہوئی اردو زبان نا گچین آ شاعر، ادیب، افسانہ نگار اور اکادمی ادبیات نا ریجنل ڈائریکٹر کوئٹہ افضل مراد صاحب آ کہ او برے تینا خیال۔ السلام علیکم۔ ہرا دوست آک کہ دم درینگانو، ہرا دوست آک بنگنو، ہرا دوست آک مناسو، اولیکو اعلان دا کہ آماچ اینو نا دا پروگرام ء کہ زیبدار کرینے، داٹی کننگ نا بندوبست کرے، بلکہ داسہ تیاریک برجا ء۔ شاعری ادب آ تو ہیت بھاز مریک نا۔ ڈاکٹر باریک کنا لوز آک نے اسکا سر مننگ ٹی ء۔ اولیکو دا کہ ہرا قدم ادبی ادارہ غاک کاریم کیرہ، اوتیٹی جوزہ اولیکو ہیت ء۔ بھاز وخت آن پد، بھاز دے آن پد کنے آماچ ہندنو اسہ ادارہ اس، کنا مشاہدہ ادارہ، کس اختلاف کننگ کیک، کہ آماچ کنے ہمو ادارہ لگا کہ اوٹی غیر جانبداری، او اسہ اے پلو آن ہلیس اے کنڈ آن ہلیس ایکا تنظیمی لحاظ اٹ بندغ آتے توڑ کتنے۔ جواننگا شاعری، جواننگا ادب، جواننگا ادبی ماحول آماچ کنے لگک کہ اودے مرکزیت نا کنڈ آ دیک۔ سوب دانا دادے شاہ بیگ شیدا۔ ہرا ہیت ء دوستین جمالدینی صاحب کرے، جیئند خان تولوک ء، وحید ظہیر صاحب موجود ء۔ دا ہمو بندغ آکو کہ 1970 و 80 نا نیام اٹی ہرا وخت آ فکری ردوم اس مون آ ہناکہ، نظریاتی سوچ اس ئسکہ و ادیب شاعر ایوارڈ کہ کتاب نوشتہ کتوکہ، تنظیم آتے کہ تینا نوشتہ کتوکہ، مارکیٹ اٹی کتاب ء بہا کننگ نا چکر آتے ٹی متوکہ۔ دانا پدا اسہ نظریہ اس ئس، فکر اس ئس، دنو اپروچ اس ئسکہ کہ تینا بلوچ راج ء شعور امر تروئی ء۔ تینا دا مون ایلو دا ویل آکو، دا ویل آتے دریفوئی، دا ویل آتے ختم امر کروئی ء۔ ادیب شاعر بہا مننگ کن الو، است آتے راج کننگ کن ئسکہ۔ تو شاہ بیگ ہمو ردوم نا، ہمو کڑدہ نا اسہ فکری و اسہ ندارہ اسے، اسہ شخصیت اسے کہ ہرا ننے دا پارے کہ تنظیم آک، ادب آک، سرکاری فنڈ آتے کہ ایوارڈ آتیان پیشن امر ارے۔ دا اینو نا تقریب اگہ نم خنرے تو داٹی کنے اجتماعیت لگک۔ تو داسہ اینو ننا سیاست، ننا تعلیمی ادارہ غاتے، خاص وڑ اٹ ننا ادبی ادارہ غاتے اسہ یونٹی نا، اواری نا، خڑکی نا بے حد ضرورت ء۔ خاص وڑ اٹ ہمو سوچ ء مون آ تروئی ء ہرا اسہ ایلو ء بندغ۔ رنگ و نسل و دا گڑاتا اختلاف قدرتی ء، لیکن اسہ قوم اٹی مرسا، اسہ کڑد اٹی مرسا، اسہ زبان و ادب نا ہیت ء کرسا، 50 تنظیم، 50 اختلاف، 50 و اسہ ایلو تو جھگڑہ ء۔ کنا خیال داسہ تقاضہ دادے، اگہ نی بلوچستان اٹی تینا گڑاس خذمت کیسہ، بلوچ براہوئی تا است انا ہیت ء کیسہ، اوتا ویل آتا ہیت ء کیسہ، تو داسہ اواری نا ہیت ء کروئی مریک، خڑکی نا ہیت ء کروئی مریک، اسہ جاگہ سر مننگ نا ہیت ء کروئی مریک۔ کنے ہرا گڑا کل آن جوان لگا کہ آماچ اٹی غیر جانبداری نا تاثر ارے۔ بھلا ہیت ہم دادے اللہ کے دا زیات آن زیات مرے۔ چار بندغ اینو آماچ اٹی مسنو، ای دا پاوہ کہ مستونگ نا مچا تنظیم آک اسہ آماچ نا شیف آ بریر۔ دا خواست ء۔ ولدا ارٹمیکو ہیت دادے کہ نن دا کاریم تے کینہ، دا دیر کہ کینہ؟ بس ماسٹر ء کس کرے، ڈاکٹر ء کس، دوستین آنبار سیکرٹری فلانا ء، اور کس اس کرے، دانشور ء۔ دا کل تینا کاریم تے کیرہ۔ ادب ہرافتا برینہ، ادب اسہ اضافی ہم ننا شوق انا کاریم اسے۔ دا اسہ تلوار اس کشنگ نا، زنگ خن زنگ رالو دا دوئی تے چلیفنگ نا ہیت اس اف۔ لیکن نن ہُرنہ کہ ایلو ادبی ادارہ غاتا، تنظیم آتا ہراکہ کروڑا روپئی فنڈ آکو، اوتے تو کس ہیت کپک، اوڑے کس اس بحث کپک، اوڑے کنے کس اس اختلاف کپک۔ انتئے کہ او تینے کرے پڈ تا سیر ءِ، سیر آ بندغ کرے زیادہ سوچپک، زیادہ فکر ہم کپک۔ دا ہرا کہ داسکان کرے پورو ارغ ءِ خنپسہ، دادے ضرورت ءِ۔ مالی مسائل آک بھاز ءُ، یقیناً ادب اخہ در کاریم کننگ ٹی افک کہ کنا سخت ءِ چاپ کروک آ انجم کہ ارے، اونا کتاب نا ایڈیشن اس تو ٹی بہا مریک۔ داسکان نا ایڈیٹر تا وحید زہیر نا کتاب کہ ارے، او کنے 5 سال ٹی اسہ ایڈیشن بہا مریک۔ ننے داسہ تینا ادبی حوالہ اٹ، تینا علمی حوالہ اٹ، تینا قلم نا طاقت اٹ مارکیٹ جوڑ کروئی ءِ۔ مارکیٹ دا سینس اٹ کہ کنا کتاب ءِ خوانوک آ دیر ءِ۔ ای اسہ ایلو ءِ تو بنفنگ اٹی اٹ۔ ای نور خان ءِ شعر اس بنفیوہ، او داکان کنے شہناز آن غزل اس بنفے۔ ایکان جاگہ اس کسر اٹ کنے سلیم ملک صاحب ملا افسانہ اس بنفے۔ ای اسہ ایلو ءِ بنفنگ اٹی اٹ، دیر کے، لکھوہ دیر کے۔ ہراتے کہ لکھوہ، اوستان کنا قلم، کنا شاعری، کنا ناول، افسانہ سر مننگ اٹی اف۔ ای دیر کہ لکھوہ، کنا قوم شعور آ اودے تروئی اٹ۔ آیا دا شعور نا ہمو سڑک ءِ کہ جوڑ کریسن، دا کل گٹ زیادہ فٹی نا خواجہ خوانوک ہرادے، مارکیٹ ہرادے؟ ای سرکار آن کنو اپر، ای سرکار آن روپئی اس خواپر۔ کنے کہ دا وس مریک، ای تینا کتاب ءِ خوانوک آتے اسکا سر کیو، اسہ کتاب نا 10 ایڈیشن چھاپ مرے۔ اے رائٹر ءِ کنا رائلٹی ملے۔ اگہ او اسہ کتاب اس چھاپ کے، اودے لکھ روپئی ہم ملے۔ آیا دا تغ تے نن انتئے خنپنہ؟ دا تغ بیرہ تغ مفسہ، داتے تعبیر ہم ارے۔ نن تینا کتاب آتے ہرفنہ، سنگت آتے ٹی بشخ کینہ۔ چار سنگت تبصرہ کرو، اوڑان پد کرے جمیل فاخر ءِ خدا وس اس تس، 20 سال آن پد دریغ آ تبصرہ اس کرے۔ دا رواج ءِ، ننے رواج تروئی ءِ۔ بہترین ءُ کاریم اسے، کتاب ءِ پروجیکٹ کیر، کتاب ءِ سنگت آتا دیر، ہرا اوفتے جاگہ اس بھاز ٹھیکی ایتسہ، کتاب نا ٹھیکی ایتسہ۔ بھاز مسک دا مٹھائی نا و دا زخم آتا ٹھیکی۔ داسہ اینو ضرورت ءِ۔ رازق کنا است نا ہیت ءِ کننگ اٹی ءِ، نا است نا ہیت ءِ۔ کنا ٹھیکی کتاب مرے۔ کتاب ءِ سر تو مخلوق اسکا، قاری اسکا، کتاب ءِ خوانوک اسکا، کنا خیال کنا محتاجی کم مرے، کنا فکر ہم سر مرے تک راج اسکا، اور راج اٹی ہرا تقاضا ءِ کہ کننگک کہ ادیب شاعر کرے او آدینک شان ایتک، ادیب شاعر کرے او کرے بدل کروک آ راج آتا، نی سر تو مرک۔ ای داسکان بھاز کسر آک، رکاوٹ آک ءُ، اور آماچ دولو ادارہ غاتے بایدے توقع تخنگے آتا کہ او بریر، اور دوستین صاحب جوڑو ادب دوست، ای داسہ اسہ نے پاریٹہ کہ او دوستین صاحب رائٹر مریک، انٹلیکچوئل ہم مریک، سیکرٹری علاؤ عزت ءِ سیکرٹری بریرہ و کارہ، ریٹائر مریرہ۔ دا ہمو دوست آکو کہ کنے یاد ءِ کہ ہرا وخت نن اردو اسنے، ہرا وخت ہنانہ جمالدینی صاحب نا مجلس آ، تو دوستین اس ننا خذمت ءِ کرینو اور بھاز خذمت کرینو۔ کس چائے، کس دیر ایت، کس سگریٹ اس ہرفتے۔ تو دا ہمو تربیت ءِ کہ اینو اودے فخر کیک ادب آ، زبان آ، بلوچی براہوئی آ۔ تو کنے سما اف کہ کنا ہیت آک بھاز ریلیونٹ اریر افس۔ اسہ تو آماچ اور شاہ بیگ شیدا، رحیم ناز صاحب، حسن ناصر، ایلو دوست آک کل، داتے مبارکباد ایتیوہ اور خواست دا کیوہ کہ کتاب ءِ خوانوک اسکا سر کننگ کن نم انت کننگ کیرے؟ کتاب نا قیمت ءِ واپس ہتنگ کن نم انت کننگ کیرے؟ دا اسہ ٹارگٹ اس مرے، کنا خیال دا اسہ بھازا مسئلہ غاتا، بھازا بیماری تا علاج ہندا مریک۔ ای منت وار اُٹ دوستین صاحب نا کہ بس تقریب اٹی، شاعر ادیب آتے پین جیئند خان صاحب کہ بھاز بھلا تنظیم بشخندہ ٹی، ایلو کل دوست آک منت وار۔ لکھ منت وار۔ آماچ ادبی دیوان اواری نا سٹی نا چیدہ ءِ اور نن ادیب آک قاری امر ودی کینہ، کتاب ءِ امر مون آ دین۔ کتاب نا چھاپ کننگ تینا جاگہ غا، لیکن قاری اسکان رسد مریک۔ دا اسکہ اینو نا پروگرام نا کماش واجہ افضل مراد صاحب، ہرا تینا خیال آتا درشانی ءِ کرے۔